Cere na jerimi bele na tahan ne juwe ke duli ha. Opo galeɽaŋ wa ñebəger gapəređe gweriŋ le đaləco. Ndu mađənia. Ndu mađənia đəmwa qissa, orn na English story. Ŋen ŋaɽənda ŋalwaɽəṯia. Ŋen Ṯuṯu gəmo Kënika, nəməra 1. Lomanəŋ ume gafo gafo gənəŋ gəbërnia Ṯuṯu, na eṯen gəlëɽəŋu ṯaŋërnu Kafira. Na ŋen Ṯuṯu goɽra, eṯen gaɽo ume iki galwađaṯo giđi aŋəmađe. Na ŋen liga leṯo lađəmamađia. Ṯuṯu ṯaŋwonaṯa gəmađia ləmađena la. Ŋen ŋanṯa alëntənda iŋađum. Na ŋere ŋafo ŋafo ŋənəŋ ŋəŋəra ŋaiyo kaiñ. Lafo Ṯuṯuŋəla irnuŋ kənṯo. Na Ṯuṯu ṯaŋbwaiño ŋere ŋakəl kaiñ. Na ŋere ṯaŋəmabwaiño ecom kaiñ. Nṯia Ṯuṯu nəŋətwođe alo nəŋeṯe eṯen nano gəlëɽəŋu nəŋəɽe nəŋəmeɽəđe nəŋaṯa, Bapa, ŋen ŋapi alarti.